أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ХӀурматла уцби, хӀурматла руцби, муъминти, ассаламу гӀялайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Нуша арбякьян дарсличид калгунра гъайдикӀули, адми вирхаурла Аллагьличи субхӀяна ва тагӀяла, вирхаула ирикъили, си хъарбирканла бусурман адмичи Аллагьла диннициб. ЦатӀибил гъуна сабири, нушала Идбагли бургьибил саллаллаху гӀалайхи ва саллям хӀядис: «Буния аль-ислам гӀяла хамсин». Ислам дин, вот ислам динна, вот гӀягӀнити секӀал сади, шел секӀал. Шагьадату ан ла илагьа иллаллагь ва анна МухӀяммадан расулуллагь. Адмили марбаркьни, гъайли бургьибли, уркӀили марбаркьибли, биркӀантали чебаихъибли, Аллагьличи вирхни. ЦатӀибил. ЧӀулатӀибил саби адмили Аллагьли хъарбаркьибил фариза дяхӀибала диркьни, бархӀилис шудяхӀ. ХӀябалатӀибил саби нушаб Аллагьли бечиб Рабазан батичиб дубуцари, авлатӀибил саби Рабазан бац каберхухӀелира, адмила бизнесла, цӀилигӀили магӀишатла дус бичибхӀели закат лукнира, шулатӀибил саби адмила гӀямруличиб цайнайта ахъри бакӀалли хӀяжра баркьара. Нушала бургьибра нуша ши сабил шагьадат. Шагьадат адми белчӀунил, ил сай бусурман адми. Бусурман адми Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла Аллагьличи вирхаурла, хъарбиркьуси нушачи дирихъара, нушачи хъардаргъибти Аллагьли. Ва икьамис-салати, дяхӀибал диркьни сунна заманаличид, Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллям бурули саби нушаб. Дахъили дис Идбагла хӀядисуни, Аллагьла Кьуръанницид аятуни гьанбушибти дяхӀибала фаризаби диъни. Чевелира бусурман адми, масала, вот хӀерхан шагьадатличира, хӀерхан Аллагьличира субхӀяна ва тагӀяла, шагьадат хӀебучӀан, шагьадат хӀебучӀас викӀван, шагьадат адми викӀули сай, масала, гӀямрулициб чебла саби, Идбагли бургьули сай, цайнайта белчӀана шагьадат. ХӀел багьандан, дила дикканти, нушаб чебла саби гӀямрулициб цайнайта белчӀана шагьадат обязательно. Нуша бусурманти атӀибли, атта абу бусурманти атӀибли, ил бианакку нушаб. Нушала гӀягӀниса бургьара шагьадат хотя бы гъайли. Обязательно, чебла саби нушала бургьара. ЧӀулатӀибил, нушали уже Аллагь нушала Халикь виъни марваркьибла, Идбаг марси виъни марваркьибла, Аллагь нушачи хъарбиркьули саби дяхӀибала, ас-салат. Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллям бургьули сай: «Ас-салату гӀимадуддин. Ман акьамагьа факьад акьамаддин». Чевелира, икӀуси Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллям, бусурман адми ил багьара гӀягӀниган саби, дяхӀибала саби динна къакъбихъ, динна убихъ. Масала, хъалила крыша буихъара сен-сен кабалтла ишгъуна вот убихъабил тӀал, гьелгъуна тӀал саби диннициб дяхӀибала. Гьел дин, икӀуси Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллям, чӀумабирхьур хӀед адмила дяхӀибала диркьанилла. ДяхӀибал диркьанили дин чӀумабиркьули сай. Ва ман тарака ас-салат, а чевилар урбалтул дяхӀибала, хӀядиркьул дяхӀибала, факьад гьадамад-дин, илили дин гӀятӀиули саби, илили дин зайбиркьули саби. Ил багьанали, хӀурматла уцби, иш хӀял чебиртӀа нушали бахъал нушала Идбагла умматла бусурмантира бикӀвантира, Идбагачи дирхурта бикӀвантира, Аллагьличи дирхурта бикӀвантира, амма Идбагли хӀядиркьанти, шикьдиркьанти диркьули бахъил леб нушала. ДяхӀибала диркьулаккура, дубра бурцулаккура. Аллагьли хъарбаркьибил, нушаб къадагъабаркьибил хӀярам дичира дуччули сади, хӀярам папурсира дуччули сади. Ил багьанали нушаб Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллям бургьибли саби нушаб насихӀятли, дяхӀибала диркьайли адми варкалцан, дархьдиркьайли дяхӀибала. Ил багьанали гӀядатла адмили алхӀям кьулгьу дагьурли, илай гӀямал битхӀярра адмила дяхӀибайчиб. СенкӀун нушалра балгьуртӀа, масала, адмили куца харжани диркьулил сунес обычный ца хурег баркьар багьанали адмили. Исан цӀулхӀяра, исанти ва садикьанти шинда, исанти цахӀри ва продукцияра лебил хурег баркьар багьанали, ца хурег баркьар багьанали адмили диркьуси илцад харжани. А адмили бархӀилис биркьан шудяхӀ дяхӀибала, гьар дяхӀибала отдельный фарз саби, гьар дяхӀибала отдельный фариза саби. И гьар дяхӀибала сунела лебил саби хӀякь Аллагьла гьалаб субхӀянагьу ва тагӀяла. Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла адмитти биччибил саби Аллагьла дин аманат. Аманат саби вот биччибил саламат баркьихъар, гӀяхӀ баркьихъар, хӀер баркьихъар биччиб секӀал саби аманат. Масала, нуни дила лебил, масала, машина беллира, телефон беллира биккусил адмици хӀерата къугъали зайхӀебаркьибли, ну виркьяй чарухъайчи гьанатӀибли биккусил хӀелици, хӀел саби аманат, нуни хӀелици биччибил. Масала, нушаб сен-сен бирар уркӀиличиб вахили, рахли нушала машина зайбаркьибли белли, рахли нушала телефон зайбаркьибли белли, нушаб куца бирар уркӀиличиб вахили, хӀел тяхӀярлизи Аллагьра субхӀяна ва тагӀяла нушаб биччибил, Аллагьли биччиб савгъат саби Идбаглисра, Идбагла умматлисра, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, дяхӀибала. Идбаглис, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, МигӀражла дуччи, Ражаб бацла 27-ибил дуччи баркьибхӀели Идбагли МигӀраж. МигӀражли чиваибилри Идбагли, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, Аллагь субхӀяна ва тагӀяла. Аллагь чиваибхӀели Идбагли, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, вот нушали дяхӀибала диркьанили балга, бучӀан хибил саб ат-тахӀият. Кайибли, тӀул кабатурли, бучӀа ат-тахӀият. Ат-тахӀият бучӀухӀели, хӀех саби хитӀаб, хитӀаб саби, вот саби духӀнаб чӀул адми гъайкабикӀуанти, чӀул вот инсан. ХӀелгъуна саби хитӀаб Идбагла бетаурил Аллагьличи субхӀяна ва тагӀяла. ЧиваибхӀели Аллагь субхӀяна ва тагӀяла, Идбагли, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, чиваибматан бургьули саби Аллагьли салам: «Ат-тахӀиятул мубаракату салавату тӀайибату лиллагь». ТахӀиятра, саламра, ахӀити, амути, дунъяличир лерти ахӀекан саламра, салатра, гъайра диаб Аллагьлис, лиллагьи, Аллагьлис. ХӀелгъуна ахӀекан вот тасбихӀ бурибхӀели, салам бурибхӀели Идбагли, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, Аллагьлис, Аллагьли бургьусаб Идбаглис салам: «Ассаламу гӀялайка, айюгьан-набийю, ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу». Салатра саламра дигьаб хӀед, я Расулаллагь, Аллагьли, нуни ватраибил. ХӀелгъуна бургьусаб Аллагьли салам Идбагли, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Айюгьан-набийю, я дила Идбаг, я дила Расул, хӀед салам биаб диццир. Идбагли, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ужас чарбиркьухӀели салам, нушабра гьандушибли, лебилра Идбагла уммат, ахӀити адамти, лебил Идбагла умматлицибти ахӀити салихӀун, ахӀити адамти гьанбушибли, Идбагли, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, бургьули сай салам Аллагьлис обратно: «Ассаламу гӀялайна ва гӀяла гӀибадиллагьи салихӀин». Салатра саламра дигьаб лебил ахӀити адамти дила умматлициб, ахӀити адамтас. ХӀел момент, хӀел замана бакьибхӀели, Идбаглара, Аллагьлара, тасбихӀлара вот хитӀаб бакьибхӀели, лебил махлукьат, ванзаличиб лебил махлукьат акӀахъубил, мицӀираг беб, хӀяйван беб, къаркъа беб, кьар беб, галга беб, любой секӀалли бургьули саби хӀел шагьадат: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀяммадан расулуллагь», саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ХӀел белчӀунил шагьадат, хӀел баркьибил хитӀаб саби Аллагьлара Идбагла уркаб бетаурил, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Адмили бархӀилис биркьан хӀел хитӀаб, адмили бархӀилис бучӀан хӀел шагьадат, адмили бархӀилис биркьан дяхӀибала сунечи хъарли биркьули велли, хӀелгъуна хитӀаб, хӀелгъуна отношение бетарусаб Аллагьла сунела лагъличули. Масала, нушаб куца биругьара, вот, цабехӀ адамтас, особенно, вот, хӀякимтали секӀал гӀяхӀдихь баркьалли, илта хӀякимтас илтали се дикӀуй бикьули, се дикӀуй кумекбиркьули, гӀягӀнибикалли, любой чула итил хъайбил хӀянчи биркьули, кумекбиркьули, хъумхӀертули итла баркьиб гӀяхӀдихь нушаб бикӀули, буццулсаб хӀелтас. А хӀисаб баркьай, се биччибал нушаб Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла? Нушаб Аллагьли биччиб цатӀибилгъуна чиликӀал хӀебиччисил хӀулбала шала. Нушаб Аллагьли биччиб цахӀра чиликӀал хӀебиччисил вегӀла хамхала арадихь. ВегӀлис арати биркӀанти, вегӀла арадихь. Вот масала, и вегӀлис Аллагьли биччиб нушаб бегӀлара хъулаган нигӀмат гӀякьлу. Се саби гӀякьлу? Масала, бахъдартала иргъулаку се сабил гӀякьлу. ГӀякьлу саби хӀед, хӀурматла уцуби, хӀурматла руцуби, Аллагьли биччиб дурхъаган нигӀмат. Вот Адам Идбаг гӀялайхиссалам акӀахъубхӀели Аллагьли, Аллагьли датраибти саби Жабраил малаикаличи алжаналицир гӀелли хӀябал нигӀмат, хӀябал жемчуг. Ца сабири вот гӀякьлу, ца сабири вот дин, цахӀри сабири вот уруцци, яхӀ-намус. ХӀел замана вот Адам Идбаглица гӀялайхиссалам икӀуса, абалцӀин хӀят биккан, я Адам, Жабраил малаик икӀули сай, хӀят биккан абалцӀин, я Адам, амма цаккули абалцӀун лебакку хӀела ихтияр. Адам Идбагли гӀялайхиссалам алуцӀусаб гӀякьлу. ГӀякьлу абалцӀунхӀели динницира, вот яхӀ-намуслицира, хӀяялицира икӀуса Жабраил, хӀуша чардухъена алжаналици. Вот гӀякьлу асибхӀели Адам Идбагли гӀялайхиссалам, дин бикӀули саби: я Жабраил, Аллагьли дичи хъарбаркьиб, ну бигьар хӀед муснаб чинаб лебал гӀякьлу. Уже хӀебел икӀуси Жабраил гӀялайхиссалам, уже илгъуна чебаибхӀели, Аллагь икӀусай, вати. Уже Адам Идбагли асибхӀели гӀякьлу, Жабраил гӀялайхиссалам лукӀули саби илис уже динра. Уже хӀяя, яхӀ-намусличи викӀуси Жабраил, хӀебел хӀу ваши вот алжаналичи чарбухъен обратно. Наб икӀули саби, вот яхӀ-намус, хӀяя, Аллагьли хъарбаркьи бера хӀед муснаб чинав лебал гӀякьлура динра. Нушачиб уртти, хӀурматла уцуби, динни вил адмила багьудира биругьар, гӀякьлура биругьар, яхӀ-намусра биругьар. А дин акквар адми нушачив уртта, дяхӀибала акквар адми, ил адми багьла-багьла гьарахъвитиркуси Аллагьличиртара, ил адми багьла-багьлали аркьали сай шайтӀанна гьуйчира. Дичли учули, папрусали учули, хӀялал-хӀярам хӀерхӀейкӀули дуркӀуси сунна гӀямру. А ил адми бархӀилис викӀусини вирхулра Аллагьличи. ХӀел багьандали, хӀурматла уцби, нушала гъайличи бианнакку дирхулра Аллагьличи атӀибли. Нушала Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллям лера нушаб чебаихъили били пример. ХӀуша дирхулрав Аллагьла гъайличид? Биур, баибил саби. Илай тӀиблакку Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Идбагли бургьули сай, гьар бусурман адмичи фариза саби. ИдбаглицӀи хьарбаибхӀели, зягӀипилла, гӀузру лебилла, архӀяли аркьанилис лебилу ихтияр дехӀибала хӀедиркьари, я Расулаллагь? Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллям викӀун сай: Я адамти, Аллагьли наб хӀябичиб ихтияр дехӀибала урдатихара. Сунес бегӀлара виккан ХӀябибул Мустафа сайри нушала Идбаг МухӀяммад. Сунес бегӀлара виккан адми сайри нушала Идбаг МухӀяммад саллаллаху гӀалайхи ва саллям, сайра сунела нурличир акӀахъубил. ХӀел адмис Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла бичиблакку ихтияр дехӀибал урдатихара. Нуни, кӀули сай, хӀябичиб, наб хӀябичиб ихтияр, сен-сен вируса хӀушаб биккара. Идбагли чебаихъиб нуша пример. Адмис лебиллакку ра гӀузру дехӀибал урдатара, дехӀибал хӀядиркьара, тем более хула витаибли, гӀякьлу лебли, дагьру ледли, къугъали арадех лебил адмис. ХӀел багьандан, дила дикканти, Аллагьли кумек баркьаб нушаб, Аллагьли хъарбаркьибил фариза биркьара, дяхӀибала беллира, дубуцари беллира, хӀелицӀиб саб нушала гӀяхӀдех, хӀелицӀиб саб нушала саламат. Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла Кьуръаннизиб гьанбуршули саби нушаб: Бисмиллахир Рахманир Рахим. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. صدق الله العظيم. Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла цахӀри аятлизиб гьанбуршули саби нушаб: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Садакаллахул гӀязим. ЦатӀибил аятличив Аллагь субхӀяна ва тагӀяла кӀули сай: Дархли сунна аркантачибли, сунна шуртӀрачибли диркьан адмили дяхӀибала диркьаили чивитаибли, хӀелти дяхӀибалали адми сай виркьу гьарахъ вагьти баркьудлумацир, хӀярамлицир, макрулицир, сихӀрулицир, цахӀра вагьти шикьлицир саламат иркьу адми Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла сунела хъарбаркьибил фариза дяхӀибала биркьули велли. ЧӀалтӀибил аятличив Аллагь субхӀяна ва тагӀяла кӀули сай: Нуни, кӀули сай, гьар бусурман адмичи хъарбаркьибра диркьихара дяхӀибала сунела сабаиб замана, сунела заманаличид. ХӀисаббаркьай хӀушли, хӀурматла жамагӀят, хӀурматла уцби ва руцби. Нушала Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллям илгъуна хитӀаб бетаурла МигӀражла дуччи, Аллагьли хъардиркьуса 50 дяхӀибала. 50 дяхӀибала. 50 дяхӀибала хъардаркьибхӀели Аллагьли субхӀянаху ва тагӀяла, нушала Идбаг сасиб дяхӀибала сай чарулхъухӀели, къаршивиркуси Муса Идбаг гӀялайхиссалам. Муса Идбагли гӀялайхиссалам хьарбаибхӀели: Я МухӀяммад, я Расулаллагь, се хъарбаркьиб Аллагьли хӀячира хӀела умматличира? Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллям викӀули сай: Аллагьли хъарбаркьиб 50 дяхӀибала. Муса Идбаг гӀялайхиссалам викӀули сай: Чарухъин, я МухӀяммад, чарухъинну, тиладибаркьа Аллагьлицир кункбаркьхара, тиладибаркьа Аллагьлицир куддаркьихара. СенкӀун, викӀули сай Идбаг Муса гӀялайхиссалам, Бану Исраилтачи, дила умматличи, Аллагьли хъардаркьиб чӀал дяхӀибала. ХӀелтира даркьар хӀебирхьи дила умматли. ХӀел багьандали викӀули сай: Я МухӀяммад, чарухъин Аллагьличу, тиладибаркьа Аллагьличи кункдаркьхара, камдаркьхара дяхӀибала. ХӀел тахӀяли вашули, чарулхъули Идбагличу, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, Муса Идбагличи регӀли, вашули Аллагьличи, Аллагьли камкадиркьули, камкадиркьули кадихьибти шудяхӀ дяхӀибала. ШудяхӀ дяхӀибала кадаиблара Муса Идбаг викӀунди МухӀяммад Идбагличи, саллаллаху гӀалайхи ва саллям: Я Расулаллагь, я МухӀяммад, чарухъин, Аллагьличи кумек баркьа, тиладибаркьа Аллагьличи кункдих, камдарихъара нахӀра шулла имцӀакь. Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллям викӀули сай: Ну уже урузкӀурду чарухъанна. 50 дяхӀибайчи шудяхӀ кадихьибхӀели, ну уже урузкӀурду имцӀакь чарухъан, я Муса. ХӀели замана Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла бургьули саби нушаб, хӀурматла уцби: Я МухӀяммад, чаввеллира хӀела умматла адми диркьан сунечи хъарти шудяхӀ дяхӀибала, нуни луккас сунес кири, бархӀилис диркьан тахӀяли 50 дяхӀибала. ХӀисаббаркьай хӀушил, хӀурматла уцби ва руцби, сегъуна гӀяхӀдекличиб, сегъуна урцӀецӀиличибли Аллагь нушачи тиладивицуллел, сегъуна урцӀецӀичиб нуша Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла биркьулил урцӀецӀи. Аллагьли кумекбаркьаб нушаб сунела хъарбаркьибил биркьара, сунела къадагъабаркьибил батара. والحمد لله رب العالمين.